Генетиказ гьабураб хъвай-хъваялда рекъон нилъер буго цо би. Гьел цезал абулел гӀадамал рукӀе. Ну, гьезда гьоркьоб буго цо кӀиго росо гуржиязасан лъугӀара, гьев помещик дидойдасан, гьез гьезда цӀалеб бу. Хорошо, гьанчи гьез абулеб бу, жил гуржиязасан ругин, гуржия ругин, нам и гуржия кагъталги хъвалел рукӀана гьаз. Гьанчи жил гуржиялъун, нациялъун рикӀкӀине тоса. Гуржиялъ жил нациялъун тун рукӀарагӀанани, дов Данияловас 1947-48 сон гочизарулел мах. Дол гочизарулел рукӀана гьанив гӀодоре, Махачкалалда аскӀов сорухъ. Гьенир гьел гочизарун рукӀарагӀани, гьел халкъалъул гӀемерис халкъ гӀурус мацӀалда руссун, дузда гьанив тӀагӀараб хутӀараб жо букӀизе букӀинчӀо. Даниялов дуваги ун, дувас нахъ вилълъизе вилълъун гьечӀо, гьал халкъ жодор ракьалда гочизарейилан гьаб. Гьалеб ЦӀунтӀа районалдаха. Цо. Цинги гьез абули, дидойцилгам кинаниги жанир росун, гьезда гьоркьор руго анкьго-микьго батӀияб мацӀалъул гӀадамал. Гьанчи гьел жодоца доз киназго абулеб бу, кинаб бугеб литератураяб мацӀ жодор. Хорошо. Жил дидойцаллъун рикӀкӀ. Литератураяб мацӀ щиб жо бугеб? Кинаб бугеб? Гьанчи цояз босула бу, цояз. Гьанчи гьаз абулеб бу, нужер щай бугин? БежтӀасазе гьал цо кидерисал рокьуларо, кидерисазе гунзал рокьуларо, гунзазе гинухал рокьуларо. Щиваз абулеб бу, а нужер щай бугеб кар? Давай, подхӀемах дагьаги рикьизе руго гъоб пантюркистазул гъоб линиялда хӀисабалда гъол жигиги рикьизе рухаду. Гьанчи гуржиязда балеб лъикӀ. Гуржиязда балеб батанани, гьел гӀадамаз жидор батӀияб миллат халкъ бугилелги абун, цин шаргӀалда цӀайлаби гьез бугеб жо. ШаргӀалда рекъон, гӀагарлъиялда гьоркьо тӀел гьабиз гьеб хӀарамаб жо буго. Гьезул гӀагарлъи буго авар халкъал жани. Авар халкъи тӀел гьабун жил гуржиял картвиял ругила абизе кканани, гьезул гьеб бакӀалда жани шаргӀалда рачанани гьел къола. Цо. Щайгуро, генетикалъги тарихалъги абулеб буго, гьел гьезда гьоркьисан халкъ гьечӀин, авар халкъалъул биялъул гӀадамал ругин. Цинги гуржиязул дов гьезуе цӀакъ вокьула, щив дов, гуржиязул ханзабазул наслуялъул дов чи Багратиони щивгъов. Досул хъвай-хъвагӀай буго гьел дидойцалда абураб гӀадамаздасан, гьеб хъвай-хъвагӀаялда жани раккилаби, гуржияц щиб жо жодатӀасан хъвалеб бугебцин. Гьеб жо гуржияца гьеб жо жодатӀасаги хъван, жил нечоларищ гуржиязухъ кагътал хъвазе, жил нужотӀа гьоркьор рачеян, жил жодое кумек гьабеян, гуржияца жил, авар халкъалъе гурищ жодохъ ислам бачӀараб. МухӀаммад Нуцалханица гурищ жодохъ бачӀараб ислам. Гьелъул щай жодоца, ГӀумаханица гурищ жодохъ ислам тӀибитӀизун къвакӀизабураб. Гьелъул баркала щай кьоларе. 17 гӀасруялъ гуржияца жодотӀа тӀад рагъал гьарулеб заманалъ, лъицан кумек гьабураб, бусурманлъиялда жаницин дол гьечӀеб заманалъ, лъицан кумек гьабураб гьел цӀунтӀазе, лъихъа доз ахӀи бара кумек гьабеян. Авар ханзабазухъ гурищ доз ахӀи бара? Бана. Гьабунищ авар ханзабац кумек дозуе? Гьабуна. Гьелги гьединашин жал руха тарихалда жани гӀемер хъвай-хъвагӀай бугелъул. Вала жан раккиз кколаха гьеб жо абилелда цере. Бокьара жо гьез бицун, бокьара жо хадуб лъун. Цинги, дов Багратиони щиб дос хъвалеб буго, Александр Македонскияс гьел цоги бакӀ ракьалда рукӀанин, ну, жакъа ккола бу гьеб Турциялъул ракь гьенибухъ. Гьенир рукӀанин гьел, Александр Македонскияс гьезул ракьалда рагъги гьабун, гьел жодор шагьаралда жани рахчанин, хъалаялда жани. Гьанчи доб хъала магӀарда аскӀоб букӀараб доб, мегӀерал тӀагӀазган бан, доб босиз кӀоларго рукӀарал, гьанчи дуздаги бичӀчӀун батилаха, жодоцоб хъала ккун гӀемерал чӀез кӀозечӀи, гьазул церего рухъарал доб мегӀералда жани стороха нохъаби рукӀара хаду, дол нохъабиздасан гьаз бухъун нухги гьабун, мегӀералъул цоги рахъалдасанги раккун, гьеб Александр Македонскийсул армиялдасан лъутун рачӀанин жил жакъа руги бакӀалдайла гьедин бу хъвай-хъвагӀай дозул. Гьелдалъун босанани масалаялъ, гьел гьанир рачӀун риччараб халкъ кколел руха гьел. Но дол руго аваразул наслуялъул гӀадамал. Аваразул наслу, аваразул биялъул, гьел гьени хъван-хъвагӀа бихьулеб буго, ункъазарго сон цебе цо мацӀалдасан, цо биялдасан рикьинал ара гӀадамал гӀаркьина ругин гьел мацӀал. Гьеле гьелъул хъвай-хъвагӀа, гьелъа уркьо бачес кколаха гьеб. Цинги гьанир рачӀун ратанани, гьел риччан тун руха гьанир жанир рачӀизеги. Гьеб гъузда бичӀчӀизе кин бичӀчӀуларе? Жодор ракьалдиган, например, доб Хушет росу, гьеб буго нуцалазул ракь, кӀинусиялда, кӀикъоялда анцӀила хадусон цере гьезул умумул рачӀана дура, дир умумузухъа, жодой ракьал кьеян, рукӀиз бакӀ, ну, ракьал киса-киреги гӀадамазухъ хӀалтӀизаризе кьун рукӀиялъ, гьечӀого гьечӀилаха нужухъ бер лъикӀ кьезе лъикӀаб бакӀ гьечӀилелгамун, жил рази ругин кинаб кьунаниги, ну, пакъирзаби рачӀун руха, гьечӀин жодор, рес гьечӀин жодой, рукӀиз бакӀ абин, магӀишат гьабиз бакӀ гьечӀин жодор мискинго жакъа. Гьамах кьумуха дозухъ доб нуцалазул чанахъанлъи гьарулел ракьал рукӀарал дура чӀай гьабизе Хушеда. Дуба доб заманалъ цохӀо жо бижуларе. Гьеле гӀиги хьихьун гьини рукӀара, гьел хер бецун боцӀи хьихьун гьеледизгамун. Гьанчи гьинибе доб цебе заманалъ щиб пурчӀина хьазе цин кесек ракьул гьечӀеб бакӀ. Гьез боцӀи гӀи хьихьун, гьелъухъ доб квас букӀе, гьан букӀе, цоги жо бичун, гьеб квен-тӀех цоги бакӀалдаса босун роклъ пурчӀинаха. Гьеле гьедин букӀараб халкъ буго, гьанчи гьезул гӀемер чиги вукӀичӀо гьеб заманалъ. Гьеб 19-абилеб гӀасруялъцин. Гьезул халкъ цӀикӀкӀанаха гьале гьаб 20-абилеб гӀасруялъ, советияб хӀукумат, батанги доб царский заманалъги, советияб хӀукуматаб заманалъги. Гьелда чебезегӀан гьениб щиб кӀудияб росуйищ букӀар. Цо 10, 15 цӀараки буги бакӀ букӀун батилаха гьениб, перепись 1886 годалъул переписалда жанир ралайзе ккела, чан цӀаракицин букӀараб гьеб Хушет росулъа. Дие лъалароха, амма лъачӀиниги дие лъала жо, гӀемер чи вукӀинчӀецин гьини. Шай, доб ракьалъ гӀемер чи хьихьуларогӀан. А жакъа ахӀи баларо дозу, особенно цо гьав наиб дидойскилгам гьав росулъа вугев чи, исконно наша земля, исконно кин букӀар нужер гьеб? Нуцалазул ракь. Цояз ахӀи баларо жил аварал гьечӀин, жил гуржиязда гьоркьосан ругин, цогидац ахӀи балеб буго, жил аварал гьечӀин, жил чачаназда гьоркьосан ругин. Ле, аваразда гьоркьоса гьечӀилигам, чачаназда гьоркьо ругилгам генетикалъе бихьизабулечӀо. Аваразда гьоркьосан гьечӀин гуржиязул, чачаназул, гъалгъаязул J2-ялда гьоркьоги гьечӀо гьел. Гуржиязул G2-ялда гьоркьоги гьечӀо гьел. Кисан харуги нуж гьезул? Гьеле гьеб жо Гьеле гьеб жо бичӀчӀулареб гӀадамал кина рукӀулел дид лъаларо.